चल, आज थारी पार्टी पक्की। आजा। सही बता? सही में आज तो नहीं। सही बात है, तू कदी देख चवन्नी दे नहीं रे, म्हारे आज पार्टी दे रियो। ले चल, आजा, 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 आजा। तो यहाँ कांई है दादा, वहाँ चले नी होटल पे। अरे ये ले यार दारू। वो थारी हो गई है। दारू है और नहीं है। अरे मैं नी पिया। तो यार, यार, बांट लेगा। अरे थारा हाथ जोड़ देना, पछताएगो तो बाद में पिला के। पछताएगा कि अच्छी चीज हो तो। मान जा, पछताएगो। अरे नी पछता तो ले ले, दो यार। दिक्कत तो नहीं आएगी इन पे? नहीं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अरे तो। है वो? अरे तो मारे के दोस्त के। दारू पिला है तो। कांई करे, आराम से, आराम से, आराम से। कितने ठार से पछताएगो बे। पहली बार भी सोई लग रियो है यार। तो ऐसी बोले तो पहली बार भी था, धीरे कम देतो मैं। नहीं चढ़ी। ए? नहीं चढ़ी, नहीं नहीं चढ़ी। चढ़ी? नहीं चढ़ी। अरे चल। तो ऐसे डोल रहे, हाथ तो डोला रहे। चल, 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 नहीं चढ़ी। कहाँ चला? अब तू मोए या बता। हाँ। कि मैंने थार सुंदर 200 रुपया मांगा, तूने क्यों नी दिया? तो पैसा नहीं था म्हारा कने रे। पण क्यों नहीं दिया? क्यों नहीं थो, क्यों नहीं थो, या बता तू मोए यार। पैसा नहीं था म्हारा कने रे। क्यों नहीं दिया? अब ले ली। अब दे मोए। ले ली। अभी दे। तो घर तो चल, पैसे नहीं मांगा ना अभी। माँ माथे नहीं, अभी दे, अभी कहीं से भी ला। पैसे था दारू ले आया मैं। माँ माथे नहीं, दारू पिला के नखरा कर रहे ना कि जाके कितनी पछताएगो। तो उन्हें की पार्टी चाहे। तो पार्टी हाँ, ला ना, अभी ला तू, 200 रुपया ला। ले, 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 ले। समोसा चटनी ला, जल्दी ला। दोस्त है, ले, कर लेंगे हिसाब बाद में। कह दी नहीं एक बार। बाद में हिसाब कर लेंगे, चलो। कहाँ चल लांगा? लींबू चटाता, उतर जाएगी। लींबू, लींबू चटाएगो। लींबू नहीं खानो मारे। समोसा ही खानो, चाल। नहीं, समोसा मंडी चल, चल आज। समोसा से नहीं उतरेगी। कह दी नहीं एक बार। चल, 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 चल। फिर मैं मार दूं मैं सारी, हाँ। लौड़ा दोस्त काई मारे इतनी जोर से पार्टी लेणो। और गाली बक री है तो, अरे। जूठो है तो। मारे हो। तू कह रहे हो? एक बार कह दिया नहीं, मान जाए। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में कोई शराब नहीं पी है। शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। ये वीडियो जो हमने एक मनोरंजन और कॉमेडी के लिए बनाया है, इसलिए वीडियो को देखें, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों? ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा वीडियो को।